Ja ëts ja'uk ja'uk mëj, tu'uk mäjtsk. Jëts tëkëëk ja'uk mëj. Ja'tu'uk ja mäjtsk ja tëkëëk ja'uk ja'uk mëj, ja ëts ja'tën. Ni ka't ja'tën ka't. Ja'tën yikxuux. Per ku ëjts ja'tën ja'uk ja'uk mëj ja'tën ja'uk ja'uk. Per ja jä'äy yikxuux. Mää ja tsäjkäj, mää ja'tën yiktsoon të tsyä tunäjk'ëm. Papät të ja tsäjkäj, mää të viuré. Am za siuna. Tuj. Za. Pa shu za chaka. Shush ne. Za pa shu za chaka biurego. Tuk pa yo ya chaka ho. Za ne kam pa shu. Tunäjk'ëm, ëjts yo'kpë tsyäm tunäjk'ëm, mää të tsäjkäj, mää të tsäjkäj yikmo'oy. Mää të yikmo'oy. Tsyä mixy, tsyä të yo'këy. Ha de di di, sir. En sha za ni zu na tu.